ኦሪት ዘኢያሱ ምዕራፍ 11። ወሶበ ሰምዐ ኢያቢስ ንጉሠ አሶር ለአከ ኀበ ኢዮባብ ንጉሠ አምሮን ወኀበ ንጉሠ ሲምዖን ወኀበ ንጉሠ አዜፍ ወኀበ ነገሥት እለ መንገለ መስዕ እንተ ውስተ አድባር ወውስተ አራባ ዘአዜብ በቅድመ ኬኔፌሬት ወውስተ አሕቃላት ዘፊናዶር ወውስተ ባሕር ዘአሞሬዎን ወኤዌዎን ወኢያቡሴዎን ወፌርዜዎን እለ ውስተ አድባር ወኬጤዎን እለ ውስተ አሕቃላት ወውስተ መሴውማን። ወወፅኡ እሙንቱ ወትዕይንቶሙኒ ምስሌሆሙ ከመ ኆጻ ባሕር ብዝኆሙ ወአፍራስ ወሰረገላት ብዙኃን ጥቀ። ወተጋብኡ ኩሎሙ ነገሥት ወመጽኡ ኅቡረ ወተአኀዝዎሙ ይትቃተልዎሙ ለእስራኤል በኀበ ማየ ማሮን። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለኢያሱ ኢትፍራህ እምቅድመ ገጾሙ እስመ ጌሠመ በዛቲ ጊዜ አነ አገብኦሙ ከመ ይትቃተሉ በቅድመ እስራኤል ወለአፍራሲሆሙኒ ምትር ሥረዊሆሙ ወሰረገላቲሆሙኒ አውዒ በእሳት። ወሖሩ ኢያሱ ወኩሎሙ ሕዝብ መስተቃትላን ላዕሌሆሙ ኀበ ማየ ማሮን ወወረዱ ላዕሌሆሙ እምአድባር ወአውገብዎሙ። ወአግብኦሙ እግዚአብሔር ውስተ እዴሆሙ ለእስራኤል ወዴገንዎሙ እንዘ ይቀትልዎሙ እስከ ሲዶና ዐባይ ወእስከ ማሴሮን ወእስከ አሕቃላተ ሞሳህ ዘመንገለ ጽባሒሁ ወቀተልዎሙ ወኢያትረፉ እምኔሆሙ ነፋጺተ። ወገብሮሙ ኢያሱ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ወመተረ ሥረዊሆሙ ለአፍራሲሆሙ ወለሰረገላቲሆሙኒ አውዐየ በእሳት። ወተመይጠ ኢያሱ በእማንቱ መዋዕል ወነሥኣ ለአሶር ወለንጉሣ ወቀተሎ በሰይፍ እስመ አሶር ቀዲሙ ርእሶሙ ይእቲ ለእሉ ኩሎሙ ነገሥት። ወቀተሉ ኩሎ ዘነፍስ ዘውስቴታ በሐጺን ወአጥፍእዎሙ ለኩሎሙ እስከ ኢያትረፉ ውስቴታ እስከ ኢያትረፉ ውስቴታ ዘመንፈስ። ወቀተሉ ኩሎ ዘውስቴታ በሐጺን ወአጥፍእዎሙ ለኩሎሙ እስከ ኢያትረፉ ውስቴታ ዘመንፈስ ወአውዐያ ለአሶር በእሳት ወለኩሉ አህጉረ ኩሉ ነገሥት። ወነሥኦሙ ኢያሱ ለነገሥቶሙ ወቀተሎሙ በሐጺን ወሠረዎሙ በከመ አዘዞ ሙሴ ቁልዔሁ ለእግዚአብሔር። ወባዕደሰ አህጉረ ኩሎ ዘአድያም ኢያውዐዩ እስራኤል እንበለ አሶር ባሕቲታ ዘአውዐዩ። ወበርበሩ ደቂቀ እስራኤል ለርእሶሙ ኩሎ በርበረ ወሎሙሰ ሠረውዎሙ እስከ አጥፍእዎሙ ሠረውዎሙ እስከ አጥፍእዎሙ ለኩሎሙ በአፈ ሐጺን ወኢያትረፉ እምኔሆሙ ወኢአሐደ ዘመንፈስ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለሙሴ ቁልዔሁ። ወሙሴ አዘዞ ለኢያሱ ወከማሁ ገብረ ኢያሱ ወኢኀደገ ምንተኒ እምኩሉ ዘአዘዞ ሙሴ። ወነሥአ ኢያሱ ኩሎ ደወለ ምድሮሙ ዘመንገለ አድባር ወኩሎ ምድረ አዴብ ወኩሎ ምድረ ጎሶም ወአሕቃላቲሆሙ ወዘመንገለ ዐረቢሃ ወለኩሉ ደብረ እስራኤል ወታሕታየኒ ደወሎሙ ዘመንገለ ደብር እምደብረ ኤኬል ወየዐርግ እስከ ሴይር ወእስከ በለገድ ወአሕቃላተ ሊባኖስ ዘመንገለ ደብረ አኤርሞን። ወአኀዞሙ ለኩሎሙ ነገሥቶሙ ወቀተሎሙ ወአጥፍኦሙ። ወጉንዱየ መዋዕለ ነበረ ኢያሱ ኀበ እሉ ነገሥት እንዘ ይትቃተሎሙ። ወአልቦ ነገር እንተ ይነሥኡ እስራኤል እንበለ ሌዋውያን ዘይነብሩ በገባኦን ወለኩሎሙ ነሥእዎሙ በቀትል። እስመ እግዚአብሔር አጽንዐ ልቦሙ ውስተ ቀትል ለእስራኤል ከመ ይሥርውዎሙ ወከመ ኢይምሐርዎሙ አላ ከመ ያጥፍእዎሙ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለሙሴ። ወሖረ ኢያሱ በእማንቱ መዋዕል ወአጥፍኦሙ ለአቂም እለ ውስተ አድባር እምኬብሮን ወእምዳቤር ወእምአናቦት ወእምውስተ ኩሉ ደወሎሙ ለእስራኤል ወእምአድባረ ይሁዳ ምስለ አህጉሪሆሙ። ወአጥፍኦሙ ኢያሱ ወኢያትረፈ እምኔሆሙ ለአቂም በማእከለ እስራኤል ዘእንበለ ውስተ ጋዛ ወውስተ ጌት ወአዛጦን ዘተርፉ። ወነሥአ ኢያሱ ኩሎ ምድሮሙ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለሙሴ። ወወሀቦሙ ኢያሱ ርስቶሙ ለእስራኤል ዘከመ ከፈሎሙ በበነገዶሙ። ወአዕረፈት እንከ ምድር እምቀትል።